I te keu kaʻo, a keu me na hoa e ʻua o te ata tekao i ʻapaʻia A uikaʻo o ai tenei e keu kaʻo nei, na Louise Roulet, patuataʻia e Valérie Lefranc-Chesneau, oʻomiʻia e te pu CRDP no Porinetia Farani. E tekao no titahi kaiu animara. Ua peʻau to ia kui: A heʻe a keu. E, peʻau atu te kaiu animara. E heʻe au i te keu kaʻo me te rapi ehuahi to au hoa. Ua peʻau te rapi ehuahi i te kaiu animara: A heʻe a pukana. E, peʻau atu te kaiu animara. E heʻe au e pukana. A ʻumihi mai ia aʻu. Ua timata te rapi ehuahi i te tatau. E heʻe aʻa te kaiu animara e pukana. Ua tatau te rapi ehuahi: Tahi, ʻua, toʻu, ha. Atika, te kaiu animara havekoʻe i te pukana toitoi. Ponihoʻo to ia ʻoaka i te rapi ehuahi. Ua tatau ia tihe 10. Ma hope mai, i ʻumihi ai ia i to ia hoa. I te ʻoakaʻia, i taʻa ai te ʻeo: Ua ʻoaka! I hea te pukanaʻia o te kaiu animara? Ua peʻau te kaiu animara: A heʻe a pukana, e rapi ehuahi. E. Peʻau atu te rapi ehuahi. E heʻe au e pukana. Na koe e ʻumihi ia aʻu i tenei. Ua timata te kaiu animara i te tatau. E heʻe aʻa to ia hoa, te rapi ehuahi, e pukana. Ua tatau te kaiu animara: Tahi, ʻua, toʻu, ha. Ua pukana meitaʻi te rapi ehuahi, atika, ua ʻoaka ponihoʻo ia i to ia hoa. Ua tatau ia tihe 10, i muʻi iho, ua ʻumihi ia i to ia hoa. I te ʻoakaʻia ia ia, ua taʻa to ia ʻeo: Ua ʻoaka! Ua pukana toitoi ʻoa te rapi ehuahi. Ua peʻau te rapi ehuahi i te kaiu animara, to ia hoa: A heʻe a pukana. I tenei, a pukana meitaʻi ia koe. E, a peʻau te kaiu animara. E heʻe au e pukana io he vahi kaʻo, aʻoʻe e koaka ia koe. Ua heʻe te kaiu animara e hakaʻavei me to ia kui. E toʻu kui, a hakakite mai aʻe koe i titahi vahi pukanaʻia no au. A mai, e taʻu tama, e hakana au ia koe io he vahi koʻenui koʻe koaka i te rapi ehuahi to koe hoa. I tenei, ua pukana meitaʻi te kaiu animara. I hea te pukanaʻia o te kaiu animara? Ua uikaʻo koe e aha tenei animara? E, e kaiu kokaru. Ua heʻe te kaiu kokaru e pukana i ʻoto o te kato kopu o to ia kui. E aha titahi hana ke e ʻoaka ia ia i hana? E ʻoaka ia ia i ainu atu i ta ia vaiu. Te hana a te kato kopu o to ia kui, o te toko ia ia, te haʻi ia ia me te hakai ia ia. Mea pukiki te kokaru o ta tatou tekao, atika, ia teka e haʻahakatu ʻoa to ia u me he u o te rapi ehuahi, to ia hoa. E, ia teka e pukiki, akoʻe a, e ehuahi te tau kokaru. Ena me na keu e toʻu a koe i have, me he keu kaʻo, koʻenui koaka ia koe io he haʻe hoko. Te kavekeʻa, te keu tuhau muto, te uiui kaʻo, te tukotuko. Eia tahipito tau hamani a te pu CRDP o Porinetia Farani no te hakakite i te pohuʻeʻia o te tau motu kui i te tau toʻiki. E ʻoaka ʻatou io to mama: A peʻau mai ʻoe, Kai uki ʻoe, Te puna veʻeveʻe, Te puta i a nuʻu. Oi oko mai nei ʻoe A uikaʻo o ai tenei e keu kaʻo nei, na Louise Roulet, patuataʻia e Valérie Lefranc-Chesneau, oʻomiʻia e te pu CRDP no Porinetia Farani.